Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Buen provecho. Gi tsi xiñho, gi tsi xi nku̱hi. Ma mpödihu̱, ya ar ora pa ga ma̱ha̱ ga ñuñhu̱. Ko xingu ar johya, di tu mu nthu. ¿Teme gi ne gi ñuni? ¿Teme gi ne gi tsi? Gatho nöꞌö gi mö. ¿Teme gi ne gi tsi? Ar sei, ar tekila, ne nꞌehe gi pe̱tsꞌi ar serbesa. Xi ñꞌu̱, hindi pe̱tsꞌu̱he ar serbesa. Nuna himahyoni, gi ꞌraki nꞌa xtu̱i ar dehe. Di pe̱tsꞌu̱he xingu ar dehe nöꞌö gi ne. Ar nꞌa za̱, uni gi hyoki ar ñhuni xi nꞌa nku̱hi. Xi di jamödi, ¿gi ne nꞌa xti ya kꞌani? Ya kꞌani hinꞌö, pe nuyu̱ ya jo, nuyu̱ ga tsi. ꞌRaki ar se̱ki. Gi tsi xiñho, gi tsi xi nku̱hi.